Коми салдатлысь колясъяс аддзисны поисковикъяс Ржев улын. Удораысь петалӧм зон Ивкин Николай Фёдорович талунӧдз вӧлі шусьӧ кыдз юӧртӧг вошӧм. И со салдатлӧн рӧдвужлы воис рад юӧр. Анастасия Тюрнина чуймӧдана аддзӧмтор йылысь. Тайӧ Победа луныс Айму вӧсна Ыджыд тышӧ пырӧдчысь Николай Ивкин семьялы лоис аслыспӧлӧсӧн. Пионер поисковӧй отряд отсӧгӧн артмис виччысьтӧмтор. Кӧні куйлісны сылӧн колясъясыс, сэні эз нин уджавны поисковикъяс. 2004-ӧд воын сэтысь кыпӧдісны уна сё боечӧс. Неважӧн Ржевса тышъяс инъясӧн заводитісны стрӧитны Выль Рига туйлысь выль визьяс. 212-ӧд километра плацдармын сюрисны салдатъяслӧн колясъяс. Лэптісны дасӧс, а туйсянь 15 километра ылнаын нӧшта куимӧс. Ӧтилӧн вӧлі кӧрт гильзаысь ас вӧчӧм медальон. Пионер отрядӧн веськӧдлысь час джын кутіс сійӧс аслас киас и кыськӧ юрас воис кывбур, а сёрӧнджык лоис гӧгӧрвоана. Сійӧ боеч да сылӧн гӧтырыслӧн олӧм йылысь. Я знаю, завтра будет бой. Он станет для меня последним, и тёплым солнечным днём летним мы навсегда расстанемся с тобой. Экспертиза отсаліс тӧдмавны, мый медальоныс Муфтюгаысь Николай Ивкинлӧн, гижӧдыс гӧтырыслы. Сійӧс ӧдва кыскисны. Медводз ӧти юкӧнсӧ, мӧдыс дыр оліс растворын. А кор бырис сімыс, артмис перйыны и мӧдсӧ да йитны. 41-ӧд вося августын Николай Ивкин мунӧ фронт вылӧ. Гӧтыр Парасковьяыс нуӧ боечӧс вӧлӧн Чирки грездӧдз синва сорӧн. Быттьӧ тӧдӧ, мый оз нин аддзыв верӧссӧ. Николай веськалӧ лыйсян полкӧ, а тӧлысь мысти заводитӧны котыртны лызьӧн котралысьясӧс. Медводз лыжбат тышкасис воштӧмъястӧг. Но сёрӧнджык лоис чорыд тыш Тигода ю дорын. Лыддисны, мый батальоныс ставнас кувсис, но Удораса олысь эз пӧгибнит. Бурдӧдчис и водзӧ воюйтіс. И неминучаыс век жӧ суис Ново-Ожибоково грезд дорын, кор армия тышкасис Ржев дор. Три бойца или четыре? Не пойму. Надо по бедренным смотреть. Сейчас посчитаем. Ну, мне кажется, три. Бӧръя письмӧсӧ гижис август 25-ӧд лунӧ, буракӧ, тӧдіс, нинӧм виччысьны бурсӧ. Парасковьялы воис юӧр, мый верӧсыс вошис. Гуыс эз сюр, и верӧс сайӧ аньыс сэсся эз нин и петав. Быдтіс нывсӧ, отсасис мам да бабыслы, уджаліс лун и вой. Война бӧрын бура зільӧмысь сетісны медаль. Николайлӧн колис сӧмын ӧти фотография, но сійӧс пыр казьтылӧны рӧдвужыс. Гуаласны Николай Ивкинлысь колясъяс август 23-ӧд лунӧ Тверь областьса Зубцовскӧй районлӧн Веригино грездлӧн мемориалын. Анастасия Тюрнина, «Юрган» телеканал.